Fais excommunier. Oh ! Qu'est-ce qui se passe ? Mais j'ai entendu la sirène, moi. Oh, mais j'ai rien intindu. Ah bon, je croyais, pardon. Dites, madame n'est pas rentrée ? Non, pas incore, d'où qu'all' est partie ? Mais c'est déjà perdu, mon Dieu, vous le savez bien. Oh, mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu, pourvu que tout se passe bien. Ces malaises qu'elle a depuis quelque temps m'inquiètent, moi. Enfin, à moins qu'il ne s'agisse que d'une crise de foie. Oh, mi aussi, ch'est min foie. Oh ! Mais dites donc, Julie, mais c'est vous la sirène, mais qu'est-ce qui vous arrive ? Oh, monsieur il a parlé du foie, j' vas pus pouvoir m' soigner, et l' pape, il a dit non. Le pape a dit non pour le référendum ? Non, il a dit non à la pilule. Mi qui la prinds tous les soirs. Le pape a dit non à la pilule, mais de quoi se mêle-t-il, le pape ? Mais il n'a pas d'enfant, le pape ! Il ne sait pas ce que c'est, il n'a pas d'enfant à charge. Mais moi, j'ai quatre gosses, ça me suffit amplement. Comment, dire non à la pilule ? Non. Du reste, en ce qui me concerne, n'est-ce pas, Julie, il y a longtemps que j'ai tiré un trait là-dessus. J'ai d'abord commencé par faire chambre à part. Et puis, petit à petit, j'ai repris goût à la chose. Oui. Un peu trop même, un peu trop, oui. À un point tel que j'ai été obligé moi-même de prendre des pilules. Oui, des pilules fort sexes, n'est-ce pas ? Forcément, puisqu'il n'y avait plus de risque à cause de la pilule. Alors, dire non à la pilule, je voudrais bien voir ça. Et vous, Julie, combien avez-vous d'enfants ? Mais jusqu'ici, sept. Sept enfants ? Mais dites-moi, mais comment avez-vous fait votre compte ? La question d'habitude, vous savez, mi je m' laisse aller. Je m' laisse aller, et chaque fois, j' sus péquée. Évidemment, avec sept enfants, je comprends que vous preniez la pilule, c'est... Surtout qu'on in voudrot un huitième. Vous en voudriez un huitième ? Pas mi, m'n homme. I voudrot un vélomoteur. Alors li aussi, i prind la pilule. Écoutez, Julie, je vais vous dire une chose, je suis peut-être un peu préoccupé par l'issue de la visite médicale de ma femme, n'est-ce pas ? Mais en fait, il y a des choses qui m'échappent dans votre histoire. Votre mari prend la pilule pour avoir un vélomoteur. Alors là, je ne comprends pas. Ben, c'est facile à comprinde. Si on a un éfant d' plus, on va toucher gramint plus d'allocations. Et pis, m'n homme, i pourra s'acater l' biau vélomoteur qui li fait invie chez Gilliac d'pis 3 mois. Mais v'là, d'pis 3 mois, je m' laisse aller, je m' laisse aller, et rin. Et m'n homme, i va prinde des pilules, vous savez, les dragées d'Hercule pour 20. Oui, je connais, je connais. Ben, il arrive pas à avoir sin vélomoteur. C'est à n'y rin comprinde. Julie, entre nous, n'est-ce pas ? C'est peut-être lui qui n'est plus bon à rien, n'est-ce pas ? Vous devriez essayer de vous laisser aller avec un autre, on ne sait jamais. Oh, ça jamais ! Je n' veux pas d'un vélomoteur d'occasion. Je veux dire, je ne veux pas d'un éfant qui ne soit pas de sin fait. Eh bien, n'en parlons plus, Julie. Oh, c'est peut-être du bruit, c'est peut-être madame. C'est madame, pas un mot, je vous en prie. Bon, alors. Alors ? Ça y est, j'attends un bébé. Un bébé ? Madame, elle en a de la chance. Et monsieur, donc, i va avoir un biau vélomoteur, li. Mais taisez-vous, espèce d'idiote ! Allez, raconte. Mais qu'est-ce que tu veux que je te raconte ? Tu en sais autant que moi. Bon, enfin, oui ou non, as-tu pris la pilule pour éviter ça ? Mais bien sûr, tu l'as vu toi-même, la boîte était là, sur la table de nuit, et j'en ai pris une à chaque fois que... Eh ben, je vais pas te faire un dessin. Non, non, bien. Eh ben, voilà le résultat, un enfant. Oh, et mi qui prinds les mêmes pilules que madame, cha m'a rin fait. Comment ça ? Vous prenez les mêmes pilules que moi, vous ? Oui, même quéquefos, m' boîte all' étot vide, alors j'ai rimpli d' la boîte à madame. Mais l' lend'main, j' les ai remplacées par celles que j'avos acatées chez Sagot, et j' sus honnête, mi. Dis pas, dis, attends, dis pas. Mais par quoi avez-vous remplacé les pilules de madame ? Ben, par des pilules Carter pour le foie. Imbécile ! C'est de ta faute si j'ai un enfant. La voilà, la coupable ! Ouh, cha ch'est pas vrai, monsieur, cha ch'est des menteries. J'ai jamais touché à madame. Mais il n'est pas question de ça, idiote ! Mais vous avez subtilisé des pilules contraceptives. Des pilules qui empêchent d'avoir des enfants. Oh, mais c'est pour cha que j' pouvos pas avoir d'éfants. Et m'n homme, il ara pas encore sin vélomoteur cette année. Eh ben, si j'aros su, j' m'aros laissé avec monsieur quand i me l'a d'mandé.